Sempre stæta consciderâ unna gran virtù. Però o no l'à ancon capio, eh? Alloa no se dixe mai. Gh'é dònna Adelaide con seu figgia. E falle accomodâ, falle, eh. Scià l'intra. Vegna. E scià s'accòmoda. Fòscia e scignoe gradiscian quarcösa, no sò, unna cicolata, un caffè e læte. No, no voemmo ninte. Ma fòscia a scignorina. No, manco lê. Anche mi gh'ò un muggio de cöse da fâ, no pòsso stâ chì a straggiâ o tempo. De conseguensa vëgno subito a-o donque. Tavaron, emmo sentio sce voî çerte notiçie che n'an fæto stâ in anscietæ. M'an riferio che ei passou unna brutta neutte. Scì, scì, a veitæ, no son stæto guæi ben, ma oua l'é passâ. Ah, me ne compiaxo. Pe voî e pe-o nòstro progetto. Me saiva dispiaxuo doveighe renonçiâ. Anche a mi ascì. Eh scì, ghe tëgno a portâla a bon fin, anche se in atri tempi imparentâse co-a vòstra famiggia no saieiva stæto pe dònne do nòstro livello guæi decoroso. Perché, dimmoselo francamente, voî no nascei. Te credo, se o l'é za nasciuo, o no nasce ciù, eh. Voeiva dî che inta vòstra genealogia quarti de nobiltæ no ghe n'é. Ma quarti de milion scì, e ben ben. Ma comunque a-a giornâ d'ancheu l'é de mòdda un çerto spirito democratico. E o vòstro mestê da òrafo, dimmo ch'o v'à affrancou da quello ghetto de plebei costreiti pe vive a travaggiâ. O v'à conferio unna çerta dimestichessa a trattâ co-i nòbili, segge pure solo co-i metalli. Comunque appreuvo questa union. Oh, graçie, dònna Adelaide, mi a ringraçio pe-e seu paròlle de benevolensa inti mæ confronti. E fæ ben a approvâle, perché ricordæve che se voî avei a poscibilitæ de montâ quarche scæn da scâ sociale, mi e mæ figgia Serafina faiemo o sacrifiçio de chinâne atrettanti. Ma, c'est la vie. Vegnimmo a-o donque. Questa l'é mæ figgia Serafina. Serafina, questo l'é Menego Tavaron, l'òmmo ch'ò deciso de dâve pe maio. Scignorina! Io muoio dal dolore e dalla rabbia. Perché, Nicolin? Mamma mia, no ti rezi manco se mi sta lì. Vorrei studiare con tua mamma e massacrarlo di botte. Lascia stâ che scì. No, scì, scì. Scignorina, mi a veddo pe-a primma vòtta e no gh'ò paròlle pe esprimme tutta a mæ ammiraçion. Pòsso solo dî che quande voscià scià l'é comparìa, questa stansa a s'é illuminâ de unna gran luxe. Ma poieiva ëse un scistema pe risparmiâ o gazzo. Ma chi è? Maniscalco fa o poeta. Frenæ i vòstri istinti amorosi. Serafina, o Tavaron o v'à fæto un complimento. Ah, comme ghe rispondei? Graçie, scignoro. E quello manco se ne scia. No pòsso ciù sopportâ. Se, se, se a descriçion fæta l'atro giorno da seu mammà a m'aveiva açeiso into cheu unna speransa, ancheu a seu bellessa e a seu graçia me n'an dæto a çertessa. Voscià, scià l'é a figgia ch'ò sempre aspëtou e, diò de ciù, invocou comme unna benediçion da-o çê. Scignorina, scià l'acconsentieiva? Scià frene i vòstri istinti amorosi. Primma de domandâ, devei risponde a mi. Ei provveduo a fâ o testamento? Scì, scì, o notaro o vegnià da chì a un pö, ecco, ecco, scignorina, vi stavo dicendo che stavo bruciando da... Aspëtæ un pittin primma de piggiâ feugo. Ei sempre deciso de nominâ mæ figgia vòstra erede? Scì, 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 tranquilla, tranquilla, ecco, ecco, scignorina, mi me sento za de... Devei primma risponde a mi. Universale, s'intende? Scì, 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 ma scià me lasce parlâ, pe piaxei, co-a scignorina, perché se no chì o tempo passa e... E o diventa sempre ciù vegio. Eh scì, e donque, se me fasso avanti, ecco, ecco cöse stavo dixendo, ecco, scignorina Serafina, ecco, se scià l'acconsentieiva a diventâ mæ moggê, mi me sento za de voeighe un gran ben, e ghe dedichiò tutta a mæ vitta. Quella che o l'à ancon da... A rendila feliçe. Scià no stagghe a dâ a mente a-a mæ etæ, mi comme òmmo no son ancon da cacciâ via, eh. Ah, se me pòsso permette, grandi maottie o no l'à mai avue, eh. Sarvo doî, trei açidenti, no l'é vea? Veitæ do Vangelo, a parte o fæto de ëse asfittico, isterico, itterico, asmatico, cachettico, stitico, stino e fighetto, pe-o resto o gh'à unna salute de færo. Scì, e pe-a veitæ quarche disturbetto ghe l'ò e ghe l'ò avuo, ma a megio mëxiña pe mi o saià amiâ i euggi mäveggiosi da scignorina Serafina. Serafina, ei sentio cöse o v'à dito o Tavaron? Comme ghe rispondei? Graçie, scignoro. Però ò poia che scià no troviâ in mi quello che scià çerca. E in quanto a-i mæ euggi, Ah, so io. no porrian sostituî nisciuña mëxiña, no. Che dixeivi, Nicolin? Ah, cosa dicevo? Cosa dicevo? Che la signorina farà rifiorire la sua salute.